Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua moua e higoa he Palemia foou he motu, ko ia ko e ekepule mai he maaga ko Alofi Toga, ko e lilifu ko Dalton Emani Makamau Tagelagi, kua fifili ai he tau ekepule ke he hafagiaga he Fono Ekepule he maama he aho nei. Puke nā mo e Fale Fono he maama he aho nei he tokologa e tau magafaoa mo e tau tagata he motu kua tolo atu ai ke lata mo e tauteaga nei. Ua e higoa ne kua tuku atu ke vili ke he kotofaaga ko e Palemia. Tuku ai fakamua e higoa he lilifu ko Dalton Tagelagi, mai he ekepule he maaga ko Liku, ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli, mo e omoi ai he ekepule ha Hikutavake, ko e lilifu ko Opili Talafasi. Ko e higoa ke ua aki, ko e higoa he lilifu ko O'Love Tauveve Jacobsen, ne tuku atu ai he ekepule motu ko e lilifu ko Terry Coe, omoi ai he ekepule he maaga ko Alofi Tokelau, ko e lilifu ko Vaiga Tukuitoga. Ke he tau viliaga he lilifu Palemia he motu, 13 ne vili ke he ekepule ha Alofi Toga ko e lilifu ko Dalton Tagelagi, mo e tokofitu ne vili ke he higoa he ekepule motu ko e lilifu ko O'Love Tauveve Jacobsen. Ke he tau nava mo e tau fakaaue ke he motu katoa, ka e mua atu foki ke he takitaki kua okioki mai, Sir Toke Talagi, mai he haana takitakiaga e tau fakatufono mai tua, hoko mai ke he aho nei. Iloa e au mamafa e tau tutūaga hui ia, ke fakaholo atu ki mua, ka e liogi ni mo e amanaki ke mafola e tau fakatokatokaaga gahua e o atu ki mua. Ko e Fakatonu Fono foou ke takitaki e Fono Ekepule ke 17 aki, ko ia ko e lilifu ko Hima Ikimotu Douglas. Ko e maama he aho nei ne fifili ai he Fono Ekepule e haana higoa. Ko e laia foki e viliaga he Fakatonu Fono he Fono Ekepule, kua hoko ai ke laga tolu e vili ke moua ai e higoa he Fakatonu Fono. Vihu e tau vili ke he nofoa he Fakatonu Fono ke he maama he aho nei. Tuku atu ai he ekepule mai he maaga ko Vaiea, ko e lilifu ko Talaititama Talaiti, e higoa ha Togiavalu Pihigia, mo e omoi ai he ekepule mai he maaga ko Makefu, ko e lilifu ko Tofua Puletama. Tuku atu ai he ekepule motu, ko e lilifu ko Stan Kalauni, e higoa ha Hima Ikimotu Takelesi, mo e omoi ai he ekepule mai he maaga ko Lakepa, ko e lilifu ko John Operator Tiakia. Vihu e tau viliaga ke he kotofaaga he Fakatonu Fono, ko e laga tolu e vili he tau ekepule ke moua e fifiliaga. Fakaaoga ai e puhala fa mahani ko e vili fufū, kua tohia ai he tau ekepule e tau higoa kua manako a lautolu ki ai. Ko e viliaga fakamua uka ai, taki 10. Liu vili foki, mau agaia ni e numela, ko e 10 ne manako ke he higoa ha Hima Takelesi, mo e 10 ne manako ke he higoa ha Togiavalu Pihigia. Kua hea ai he tohi kupu he Fono Ekepule ko Cherie Morris Tafatu ke fakamaoki fakakū e fono, ke fina atu a ia ke kumi e tau fakatokaaga mo e falu a tau pulotu loea. Kua liu matutaki mo e pehē ai falu e tau ekepule, kua lata ke vili fakakite ke he puhala ke hiki he tau lima. Ka pehē e tohi kupu, ka liu ke uka foki, to fakaaoga ai e puhala ke taaki mai he pulou e higoa he Fakatonu Fono. Ka e liu ai mo e vili, e vili laga tolu aki, ke vili fufū, ko e magaaho nei, kua vili ai toko 11 ke he higoa ha Hima Takelesi, mo e tokohiva ne vili ke he higoa ha Togiavalu Pihigia. Fiafia lahi au he kitia, ko e laga tolu e vili. Fiafia au ha ko e mena nai. Ko e kitiaaga la ia e Niue e tuaga mooli he Fono Ekepule, e takitaki fono he Fono Ekepule. Tū tonu he uka. Manatu au liga eke e mena nai mo fakakiteaga ke he ha tautolu tau mamatua ekepule. Ko e tuaga he Fakatonu Fono, ko e Fakatonu Fono ha Niue, ke leveki mo e puipui ke he tau ekepule oti. Nākai fakamahau ni ke he falu ekepule, ka e tiaki e falu ekepule. Mooli. Falu magaaho to latau ai. Falu magaaho to tolo kula ai he falu mogo. Ka ko e pihia, ko e haana tuai ni a ia. Ka e tumau e leveki ke he tau matua ekepule oti. Ko e heigoa ni ha tautolu a tau kotofaaga ki loto he Fono Ekepule. Ko e pogipogi he maama he aho nei, ne kitia ai foki taha tohi fakamatalaaga mai he Palemia kua okioki, ko e lilifu ko Honourable Sir Toke Talagi. Haana a tau manatu fakaaue mo e tau manatu fakamonuina ke he motu, mo e tau tagata oti he motu. Hanei e haana a taha vala he haana fakamatalaaga. Hanei e taha vala he haana tohi. Ke he fakaotiaga he haaku a tau gahua, to tumau ni ke he taha onoonoaga mo e amaamanakiaga, Niue ke monuina, a prosperous Niue. Monuina ma tautolu oti, nākai ma e tokofiha, ma tautolu oti. Ko e haaku a fakamooliaga nei, ko e haaku a mena fakaalofa ma mutolu oti. Kua matalahi mo e fiafia lahi atu ke fakafekau atu ki a mutolu, ke fakafekau atu ki a Niue. To fakaaue mau au. Ko e puke namō haaku a atefua ke he fiafia mo e olioli, kua ofania mooli au. Kia monuina mai he Atua a tautolu oti, kia monuina Niue, oue tulou. Honourable Sir Toke Tufukia Talagi, KNZM. Palemia ha Niue, tau 2008 ke he 2020. Ko e ekepule motu, tau 1999 ke he tau 2020. Tokofitu e ekepule ne vili ai ke he higoa he lilifu ekepule motu, ko Honourable O'Love Tauveve Jacobsen, ke he viliaga he Palemia he maama he aho nei. Pehē e lilifu ko Jacobsen, ko e uka agaia ni e tau fifiliaga he motu nei, ke falanaki ke he takitakiaga he fifine. Hanei e taha vala he haana fakamatalaaga he maama he aho nei. Uka feke e fifine, fifine loto matala, fifine fai iloaaga ke he tau kotofa. Uka feke he tagata pihia, ko e fifine, ke tū e fohe he kautū, ha ko e mena nofo agaia ni e manamanatuaga ia. Tū e au e tū nei, ke lata mo e tau fifine loto matala he motu ko Niue. He ai manako au ke kitia e tau aho i mua, kua nofo lalo e kotofa he fifine. Ti tuga ni ke kitia e tautolu, aoga mitaki, homo e tau mena ka taute, ka e veveli atu ni ke he taliaaga, ko e fifine, nofo ke he peito, nofo ke he mafoa, nofo mai ke he faahi. Iloa mena ko e fakaako mena e fifine, fakapule gutu ne fa talahau mai. Ai manatu au ke onoono pihia e tau fifine, tau tama fifine foou. Look at you, lovely young women. Hane tatao hake e motu nei. Amanaki au ke moua e mutolu e loto toa mo e malolō, ke tutū, ke tū e tuaga mau he fifine, ke fakakite nā aoga a e gahua he fifine. Kua moua foki he maama he aho nei e falu tau ui fakamonuina mai he tau motu kehe, ke he kotofaaga Palemia foou. Talahau mai e ofisa he Hukui a Niu Silani ki Niue, kua fakatoka pauaki ai ke hea telefoni mai e Palemia ha Niu Silani, ko e lilifu ko Right Honourable Prime Minister Jacinda Ardern, ke he Palemia ha Niue, ko e lilifu ko Dalton Tagelagi, ke he hafa e matahola 5 he afiafi nei. Talahau mai foki he Komisina ha Niu Silani ki Niue, kua amanaki foki e hagai Palemia mo e Ikipule he Foreign Affairs ha Niu Silani, ko e lilifu ko Winston Peters, ke matutaki mai mo e Palemia ha Niue he faahi tapu ka hau, ka fakatū mo e mau ai e Kapeneta he Palemia ko Tagelagi. Falu a tau ui fakamonuina moua mai he maama he aho nei mai he hukui he tau motu kaufakalataha he atu Europa ke he Pasifika, ko e lilifu ko Sujiro Seam. Haana tau ui fakamonuina kua moua mai ai ke he tau fakaholoaga he matakau fakapuloa BCN. Pehē a ia, kia fakamonuina e kotofaaga foou he Palemia lilifu ko Tagelagi, mo e amanaki lahi a ia ke liu mai ki Niue, mo e matutaki e tau gahua, mo e fehagaiaga he matakau European Union mo Niue. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei. Tuku atu e tau fakamonuina he matakau BCN ke he tau kotofaaga foou kua vili ki ai e Fono Ekepule ke 17 aki he maama he aho nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.